Czedë Pón Bóg zemiã stwòrził i ju kwiatë rosłë na ni, tedë rãce swòje złożił, patrził z nieba cëchò na niã. Patrził na to, co òn zrobił, i sã w sercu swòjim cesził. Kòżdi aniół tedë spiesził, Wszechmòcnégò głosno sławił. Leno jeden stojôł cëchò, zakrił lice swòje bladé. Pón Bóg ùzdrzôł jegò biédã i sã spitôł: Czë cë lëchò? Na to aniół miłosérny, bò to jegò imiã: Zdrzë le, Bòże, na tã zemiã. Czemù béł jes taczi mierny? Wszëtkò jes dobrze wëpòsażił, ale tam, gdze Kaszëb stronë, same piôchë, same gónë. Wëbôcz, żem sã na to skarżił. Pón Bóg widzôł, że tak bëło. Żôl mù Kaszëb srodze. Òbôcz na ti skrzińczi spòdze, czë sã jesz co òstawiało. Wszëtkò, co tam leżi na dnie, wszëtczé złota, diamańtë i ten żôłti jantar rzniãti, niech to na tã zemiã spadnie. Rzekł i strojił piôchë płowé, w mòdrëch gónów pasë dłudżé, jezór perłë, srébrné strëdżi i to mòrze jantarowé. Bògù dëcht sã wëdôwała terô nôładniészim krajã, bez to Jadamòwim rajã zemia ta sã nazywała.